पटेल बा, ओ पटेल बा, पटेल बा, पटेल बा। अरे दूर हट के, छाती चढ़ोगो कई? पटेल बा, पटेल बा, बोल नी कई होगो। अरे पटेल बा, मैं ऐसे कह रियो थो कि पंकज दा जो लसन है नी, वो की बोली लग री बोली, बाहर से व्यापारी आयो है। कई, उन्हें पंकज की लसन की बोली लग रही और बाहर से व्यापारी आयो? अरे तो मैं कई करूँ मैं? अरे पटेल बा, तम सो मती यार, तम है गाँव का पटेल, तो उनी लसन के तमारे खरीदनो चाहिए, तो तम जाओ और उनी लसन की बोली लगाओ। अरे मान ले, मैंने उन लसन की बोली लगा के खरीद भी ली, तो उन लसन को करूँगा कई मैं? मैंने तो खुद ने 20 बीघा की लसन लगाई है। अरे पटेल बा, तमने भले 20 बीघा की लसन बोई है, अपना गाँव में बाहर को व्यापारी आएगो, लसन खरीद के ले जाएगो, तो उमें तमारी इज्जत कई रेगी? बात तो तू सही कह रियो यार, यहाँ तो म्हारी इज्जत पे बात आ रही है। अरे हाँ पटेल बा, मैं भी तमारे ऐसे ही कह रियो हूँ, आज बात तमारी इज्जत पे आ गई है। हाँ तो ले फिर चला अपन, मैं भी देखूँ कित्तो बड़ो व्यापारी आ रह्यो और वो कित्ती ऊंची बोली लगाएगो। वो जित्ती ऊंची बोली लगाएगो नी, वो से ऊपर बोली मैं लगाऊंगा। भले यो आईफोन क्यों नी बेचनो पड़ जाए मारे, आज पंकज की लसन तो मैं लूंगा। ले चल। हाँ चलो पटेल बा, आ जाओ। क्यों, या लसन तमारी? हाँ साहब, या लसन है हमारी। अच्छा। और तीन-चार व्यापारी भी आ गया था, पर कम रेट लगा तो फिर अपन ने नी दी उनकी। अच्छा, अच्छा। कितना महीना की फसल हो गई या? या अपने हो गई 3 से 4 महीने की हो गई है। 4 महीने? हाँ। अच्छा, तो क्यों, कितनी बीघा की लसन होगी या? या साहब, 1 बीघा की लसन है। 1 बीघा की? हाँ। तो सुनो, तमारी इनी 1 बीघा का मैं 50,000 रुपया दूंगा। अच्छा, तो तू इनी लसन का 50,000 रुपया देगो, मैं इनी लसन का 60,000 रुपया दूंगा। 60,000 दोगा, तो मैं इनी लसन का 70,000 दूंगा। अरे, तो मैं 80,000 रुपया दूंगा। अरे, तम है कौन 80,000 देने वाला? अरे, मैं इना गाँव को पटेल है और इन लसन के मैं ही खरीदूंगा। हाँ, गाँव का पटेल ये चढ़-चढ़ के बोल रहा है, तो मैं 1 लाख रुपया दूंगा एका। अच्छा, तू 1 लाख रुपया देगो, तो मैं 1,10,000 रुपया दूंगा। अच्छा, तम गाँव का पटेल है तो 1,10,000 रुपया लगा रहा है, तो मैं भी है नी खरो व्यापारी है, 1,20,000 दूंगा पंकज दा। क्यों रे, इना व्यापारी ने इन लसन का 1,20,000 रुपया ज्यादा नी लगा दिया? अरे पटेल बा, तमारी इज्जत पे बात आ गई है, और वैसे लसन को भाव चल रियो 30,000 रुपया कुंटल, तम और पैसे बढ़ा दो, बढ़ा दो। अच्छा, तो तू इन लसन का 1,20,000 रुपया देगो, तो मैं पूरा 1.5 लाख रुपया दूंगा। मैं इना गाँव को पटेल, लसन तो मैं ही खरीदूंगा। अच्छा पटेल बा, तो तम इनी लसन का 1.5 लाख रुपया लगाओगा, तो फिर ये लो पंकज दा, मैं भी 2 लाख रुपया दे रियो हूँ, लसन के अभी उखाड़ के ली जई रियो मैं। तू थारा पैसा थारी जेब में रख। सुन पंकज, यो थारी लसन का 2 लाख रुपया दे रियो नी, मैं पूरा 2.5 लाख दूंगा। कई पटेल बा, 1 बीघा लसन का 2.5 लाख रुपया? तो या लसन तम उखाड़ो और 2.5 लाख रुपया मारे दे दो। सुनो पंकज दा, या 1 बीघा लसन 2.5 लाख रुपया में पटेल बा के दे दो, मारे तो बहुत ज्यादा महंगी पड़ रही, ले लो तमी। हाँ। खाया करजो रोज। लाओ दो पटेल बा हमारा पैसा। अरे हाँ, ले नी थारा पैसा। 1.5 लाख रुपया तो नगद पकड़ी और 1 लाख को आईफोन। जा, जी ले तू भी थारी जिंदगी। अरे पटेल बा, तमने तो मजा ला दिया यार। हाँ, जा, जा। गयो। अरे 20 बीघा की तो म्हारी लसन और 1 बीघा की या, टोटल 21 बीघा की। अब तो पैसा ही पैसा होएगा। अरे छोरा, तू म्हारे या तो बता, बाजार में लसन को भाव कई चल रियो है? अरे पटेल बा, 2,000 रुपया कुंटल। अरे छोरा, सही बता तू, ऐसे कई कह रियो, मारे हार्ट अटैक लाएगो कई? अरे यार पटेल बा, मैं आज ही गयो थो मंडी, वहाँ 2,000 रुपया कुंटल थी, और जब तक तमारी लसन खुदेगी नी, जब तक तो 500 रुपया कुंटल हो जाएगी। कई, मारी लसन खुदेगी जब तक 500 रुपया कुंटल? पटेल बा, ओ पटेल बा, पटेल बा, कई पटेल बा, कई हो तुम्हारे? पटेल बा, पटेल बा। अरे बस यही मत पूछो रे, कई होगो। पटेल बा।